Izayd Yasuɛ ini-asn: Ɣmkad ad-tga tgldit n-Rbbi. Tga zund yan urgaz ar-itluḥ amud ɣ-wakal, ar-iggan ar-inkkr ɣ-iyiḍ ula azal, imɣi-d wamud ar-ittimɣur, imma argaz-an ur-issin mamnk. Hat-i akal ad-t-id-issmɣayn. Ɣ-isizwar gan taglas, yan kra gn-t tizlfin. Ɣ-isiggra gn-t tumẓin ɛmmrnin. Iɣ nwan-t tmẓin, ira-d-yasi asmmawd acku truḥ tmgra.